Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan sambutan-sambutan dari masyarakat, dengan antusiasnya melihat, karena di dalam channel Kang Laram Tadung The Series ini ada berupa apa, religiusnya, agamanya, yang memang cocok dan pantas lah. Nah, itu sangat bermanfaat karena melihat di channel ini manfaatnya luar biasa. Nah, jadi kami pun sebagai pimpinan Pondok Pesantren Darussalam hari ini juga mengucapkan apa, ribuan terima kasih yang tak terhingga dengan apa, channel Kang Laram Tadung The Series ini yang juga ikut serta menyebarluaskan apa, Pondok Pesantren Darussalam ini, dan mudah-mudahan mereka akan mendapatkan barokah dari pimpinan-pimpinan yang terdahulu, ulama-ulama, bahkan mungkin dari wali-wali yang keluar dari Pondok Pesantren Darussalam ini. Alhamdulillah. Dan akhirul kalam, kami ucapkan ribuan terima kasih pada channel Kang Laram Tadung The Series ini. Dulu ingatlah nyawa pesan kai, man jadda wajada. Pas banar, daging makan nyaman. Pasang di muka rumah kita bendera merah putih. Satumat lagi 17 Agustus. Pada bendera merah putih, hormat. Ayo, bubuk mana ada julai polisi tadi? Matanya nangkap udah tadi. Nyawa nangkap. Biar, yang bagian ditangkap. Beuh, ini kita hormat dulu nah. Kita nyawa hormat, Jo. Kepada bendera merah putih, hormat, gerak! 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 Ah, mau buka polisi ya, untung deh. Untung ini tangkapnya. Iya, nyawa mana? Lu langsung gila. Mana? Kulitnya. Iya, Kak. Terima kasih dagingnya. Kita pulang lah. Tembaklah, assalamualaikum. Salam. Hati-hati di jalan. Wah, Pak Ina, ganjilnya ya? Iya, kita disuruh jua ujar agama tah, annazofatu minal iman. Mantap. Kebersihan itu sebagian daripada iman. Cocok, kaya barasih banar pian. Nah, handak ke mana, Dung? Kayak di jalan mana ya? Ah, salam. Ini nak. Salam bagaknya. Dasar parak banar lo rumah kita. Lagi nyaman, Dung, sekolah mau sini, handak sekolah sini jua ulun nah. Nah, ikam ini dasar bujur handak masuk sekolah Darussalam kah? Gih, mungkin ya, handak mana sekolah itu. Sama ada singgah lo ngojol situ. Oh, oh. Ini, dijelasakannya jua, ada usaha nang kini, nang kini, nang kini, jelasakannya. Jadi lu nggak handak bulat handak situ sekolah nah. Nah, bagus banar, aku dukung ikam mau handak sekolah Darussalam tu. Tapi bujur kah? Libur ja? Libur lagi. Mbah, woi apa turunan aja? Nah, aku ini belum tahu jua, Dung ai. Tapi aku ada pang bisi patuhan guru Darussalam sini jua. Ah, bujur kah? Bujur, ada parak rumah kita sini jua. Ngaran sidin Guru Haji Abdul Hadi Arsyad ngaran sidin. Oh, lu sana, handak dapat lu sidin. Wih, ini jua nah, Haji. Hadang-hadang dulu, Dung. Amun kita handak ke sana, hadangi dulu, aku ganti baju dulu. Ah, oke. Nah, ya. Lu pasti mau berhasil lu nah. Alhamdulillah, sampai jua Darussalam. Masya Allah, bangunannya bagus banar. Dung, laju, Dung. Ya, ya. Ah, ya, barang dulu nah. Iya, Dung. Buat, Dung. Tapi, Dung, aku nih tapi ingat lagi rumah sidin. Kita bacari nih dulu. Aja yang kalau dapat yang bacaan lu bacaan. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Tap. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Ah, sini kah? Kita coba kita batakun pang lawan lalakian. Nah. Assalamualaikum. Saya kendaraan lu minae. Ayo. Takun. Nah, aku nih umpat batakun nih. Rumah Guru Hadi di sini kah? Jual tahu bang ya? Ih, aku nih tahu aja sidin, cuma kada ingatan lagi rumahnya. Ini nek, kalau rumah perguruan kada tahu lah. Aku nih didungnya kalau kada ingatan lagi, bukannya kada tahu pang. Iya batu ya nang diudak. Iya, daripada ngudak bebinian. Pulang. Nah. Jadi pian berdua nih dasar bujuran kada tahu kah? Jujur kada tahu. Dasar kada tahu. Nah, pas banar, sidin mintuha ulun. Beh, bujur jua. Kok kalau mau ke sini? Masya Allah, bungas banar sekali ke sidin lah. Dong. Kenapa? Di sini kita beadab-adab sedikit lah. Rumah paguruan kita sini lah. Nah, kita betakun bahasa lawan minantu sidin tadi lah. Iya. Kada pinandu kah pian? Iih, cat rumah sidin beganti. Jadi kada pinandu lagi aku. Ini ada jua sidin di rumah. Ada jua sidin di dalam. Iya. Diketok ya lawangnya. Iya, iya. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Nah, masuk. Masuk, masuk. Jadi itulah ulun datang ke sini nih. Kemanakan ulun nih, Tadung, handak banar masuk Darussalam. Mulai mana nih? Mulai Palaraman. Palaraman ulun, Guru. Jauh nih. Inggih, jauh banar. Nah, jadi apa kisah nih datang nih? Handak betakun syarat masuk Darussalam napa? Oh, syarat masuk. Cuman nih ngaran lockdown Covid-16, 19 ini. Iya. Jadi masih perai liburan pang lagi nih. Iya. Cuma amun hendak mendaftar kah, buka aja pang di sekolahan tuh, ada aja orangnya petugas masing-masing. Nah, jadi kemanakan pian nih ada kah sudah sekolah di kampung? Ada jua. Keluar masuk aja, Guru. Ya, alhamdulillah, anu, dapat hidayah ngarannya nih. Tang ada aja mau ham urusan-urusan agama. Wah, himung banar ulun nih. Jangan nang kamanakannya aja, marina aja gin hendak masuk ulun terima. Nah, ini Darussalam ini kan membatasi umur pang. Nah, jangankan nang anum kayak ini, kai pun ada aja sekolah, urang pensiunan. Nah. Jadi napa-apa nih, Guru, tadi persyaratannya masuk Darussalam? Persyaratannya fotokopi ijazah, munnya ada, ijazah terakhir. Ini munnya ibtidaiyah kan ibtidaiyah. Itu fotokopi kartu keluarga, fotokopi akta, anu, gambar 3 kali 4. Ukurannya dah 3 kali 4. Ya, bergambar gitu. Ini bergambar. Gambar, Guru. Nah, sudah. Udah hapus lagi itu. Heeh. 100 ribu. 100 ya? Iya, 100 ribu ulun. Larang banar. Nah, itu. Kada dikenainya kah? Rancak ulun menggambar 10 kali ada. Jadi urang sekolah Darussalam nih mulai dahulu tuh, alhamdulillah, berkahnya luar biasa. Nah, kada gampang-gampang. Bah, bujur jar ojol ulun lah. Iih. Ojol ada biasa waktu itu ojol jua. Siapa? Siapa ojol tuh? Nang membawa ulun mulai Palaraman. Oh, nang bawa ojek. Iya. Alhamdulillah. Pelakon membayar membawa jua mulai. Iih. Napa jar ojol? Jar ojol napa aja? Berkatnya artinya nang di anu, di Darussalam tuh. Oh. Jadi mun jar ojol berkat tadi pas aja pang, pikirakan aja pian nah. Nang ada gambar itu anam wali nang menyorot cocok aja muridnya nih. Ini ada jua model madahakan Darussalam ini model bengkel, artinya urang nang sedang buntatnya bagus. Apalagi ini kan kada luas jua ngarannya pergaulan nih, hanyar di kampung aja jua, hanyar nih kalau keluar nih pinanya. Di kampung wara ulun. Kampung wara. Apa? Anu, kita ini ada pengguru nih. Nah. Nah, Guru. Nah, satu lagi, Guru. Bujur kah? Amunnya kada alim, sugih ya di Darussalam tuh, bujur kah, Guru? Dasar bujur. Ini kenyataan. Nah, banyak banar sudah ada jua nang kedua-duanya. Nah, alim lawan sugih-sugihnya. Mudahan ya kedua-duanya. Nah, wali pulang. Nah, buktinya Guru Sekumpul. Nah. Guru Sekumpul ini sidin lulusan Darussalam ya. Alim lawan sugih-sugihnya, wali pulang. Jadi mun ikam nang takun kena sekolah, insya Allah, lawan paguruan hormat. Nah, bagus. Nah, jadi ini ngaran aslinya ini siapa? Tadung, Guru. Tadung. Tadung, mah, seramnya lah. Jadi ini tuh siapa kah ibaratnya? Tapi mun nang di kampungan ni ngaran kaka itu biasa aja pang nah. Inggih. Cuma lah mun kamanakan pian di sekolah Darussalam, inggih, lalu Tadung misalnya ngaran, dah tamat sekolah, lalu maajar jadi guru misalnya di kampung. Asa dimapa kah ngaran Ustaz Tadung? Nah. Iih. Hah? Siapa, Ibu? Siapa tuh? Kita anu kenal sidin aja. Napa ngaran nang bagus gasan ikam? Gasan sekolah nah. Karena di rapot kena batulisan, di ijazah batulisan. Amun Tadung jadi guru kena Ustaz Tadung sidin. Ustaz Tadung, Kiai Tadung kaya apa? Kaya apa padanya Muhammad Nasai? Muhammad Nasai. Nah, bagus banar tuh. Nah, ini guru ai. Nah, jadi kan samaannya ada guru Nasai jua. Iya. Nah, manuruti ngaran urang alim, mudahan jadi urang alim jua. Amin. Apalagi cita-citanya handak jadi urang alim sugih pulang. Nah, mun ulun ta kada parlu pang sugih, nang panting duit banyak. Nah, itu jua guru ai. Kayapa setuju aja kah Muhammad Nasai tadi? Wah, setuju banar ulun guru ai ngarannya tu. Nah, ngaran ulama ada jua. Ngaran ulama, ngaran ahli hadis kan Kutubus Sittah tuh. Inggih. Sunan Nasai ngaran. Inggih. Nah, kaya apa ikam rasanya dikira nah? Akur banar ulun, akur banar. Inggih. Cuma aku ni manamai kada maayat-ayat lagi nah. Iih, langsung sammaituka aja nah. Nah, ayo. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka ma sammakallah Muhammad Nasai. Barakallah, barakallah. Nah, Al-Fatihah. Satu lagi guru nah. Bujur kah? Menurut lulusan Darussalam nih, kawa jadi bupati jar. Jadi bupati. Nah, masalah jadi bupati itu tergantung kemauan dan dukungan urang. Nah, masalah ijazah, banyak aja ijazah, ijazah Darussalam jua kawa jadi bupati. Ya, mun nang di pambakal sudahnya banyak banar nang jadi pambakal ijazah Darussalam aja. Kawa aja berarti Kawa aja, jadi munnya duitnya pina banyak, bisa kawa aja jadi bupati. Kada masalah ijazah lagi. Wah, ini sistem adul pang. Adul. Jadi intinya bilanya mamakai ijazah Darussalam tu kawa aja handak masuk kuliah kah, gitu lah. Kawa. Handak dipakai ka malamar gawian. Kawa. Handak jadi bupati. Asal sesuai kemauan lawan kemampuan. Kemampuan. Nah. Nah, jadi lamun sudah jadi tu pasan sabuting aja pang lah. Kalau misalnya siapa tahu anu Nasai jadi bupati akhirnya. Nah, bila jadi bupati itu tiga macam nih harus dimiliki. Nah, pertama jujur, yang kedua tegas, yang ketiga berani. Nah. Hanya berani, tegas, berani, berani menyatakan, oh ini bujur, ini salah, tegas, wah ini kada. Munnya kada tegas, nah ngalih jua. Iih. Jadi ulama aja sudah. Jadi ulama, nah, ulama ini kan jadi tumpuan masyarakat. Artinya manusia nang biasa datang, urang handak minta doa salamat datang. Nitu pang ngaran keberkahan turun, nah ini nang ngaran sekolahan baberkat, bah murid guring, kadang-kadang gurunya bisa jua taguring, nah kauyuhan. Nah Dung, nyawa Dung tampulu kita nih di hadapan guru, sudah cukupkah nang handak ikam takunakan lawan sidin? Cukup Dung ini ai, inggih, tinggal daftar aja lagi kita. Nah, ya. Siapa? Siap. Nah, jadi puas aja tah ngaran sudah jawaban insyaallah. Nyaman aja kada ngalih pang soal Darussalam ini. Nah, nya kada ada jua sistem paksa. Nya jar arwah Guru Rasad bahari anu nang kada batata tartib nitu jua nang ikhlas lillahi ta'ala. Nah, nya dasarnya utama Darussalam ni nang kaya apa supaya gurunya maajar lillahi ta'ala, muridnya lillahi ta'ala jua. Banyak kauyuhan banar handak guring. Ah, ayu ai jua. Ulun pun kadang-kadang tu munnya rajin aja turun, walau guring karajinannya ni dinilai, ulun naikakan ja, sebabnya ni berkat pang kada tahu jua, kan dengan doa aja artinya mudah-mudahan inya manfaat ilmunya, dapat berkah dari guru, dapat berkah daripada mualif, dapat berkah daripada pimpinan-pimpinan nang sudah mandahului nang bakaramat-bakaramat nih. Nah, doakan jua inggih ulun. Iih, mudah-mudahan pian nih, kamanakan pian nih bahasil menjadi urang alim, urang saleh, bahasil dunia akhirat, artinya dunia ta kada katinggalan jua. Nah, biar kada sugih tadi asal baduit. Nah, itu tah. Amin. Amin. Nah, sedangnya kita kita lah. Ini ulun permisi guru lah. Nah, doakan aja ulun mudahan sehat walafiat kawa malajari kamanakan pian. Amin. Amin, amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, marilah kita kaum muslimin dan muslimat membuka menonton semacam sinetron Panglarang Tadung, Tadung yang kemauannya ingin mendaftar masuk sekolah ke pondok pesantren Darussalam. Ayolah kita dengan gugahan melewat sinetron ini nonton supaya kita tergugah. Pertama, menuntut ilmu, suka hadir di majelis ilmu, dan setelah berilmu, amalkan. Nah, marilah kita selalu menonton Tadung The Series setiap saat. Nah, bukalah terus, ayo ikuti sepanjang masa. Mudah-mudahan menjadi kenangan dan pesan bagi kita ke depan untuk kepentingan agama. Amin. Halo guys, nih kita lagi di tempatnya syuting. Syutingnya Tadung The Series. Tahulah Tadung The Series tuh. Nah, di sini syutingnya, makanya di-subscribe tuh nah, Kang Laram. Nah, kaya ini tulisannya Kang Laram tuh, videonya tuh bagus, humoris, agamis. Jangan katinggalan di-subscribe lah. Nih, handak kah tahu sambungannya? Subscribe dulu, batu like, amun handak mangomen sarah ja. Satu lagi, nyalai loncengnya, nyaman pian tahu.